تەماشاکەر عەزیز، هاتمە خزمەتان و حەلەقەی تازە لە حەلەقات سایکۆلۆژی. ئینشاءاللە ئەی حەلەقەیە هەم لەسەر ڕەمەزانیە، ئیمە ئەی حەلەقاتە گشت لەسەر ڕەمەزانیە. حەلەقەی ئمڕوو ئینشاءاللە لەسەر نێشکردنە و تەئثیر نێشکردن لە لایەن ڕوحی و نەفسی لای ئینسان و ڕەمەزانی. نماز کردن جۆرێکە لە جۆرەکان دوعا. و دوعا گەوراترین چشتە، گەوراترین چشتە نیزیکە ئنسان کەد ئەرا رب العالمین. وەی دوعاە تانت ئنسان برەس ئەرا مەرحەلەیگ لە صفاء روحی، صفاء روحی، بحيث احساس بکەد ئەرا اعلى مراحل، مراحل چە؟ مراحل راحە نەفسیە. و ئەی دوعا و نماز گەوراترین نەوع لە ئەنواع دوعا، لە نو خوەی نماز عبارە عن کۆمەڵێگە لە ئەدعیە. ئیمە شیم الحمد لله رب العالمین، یا حەمدە. الحمد لله رب العالمین. شیم إياك نعبد وإياك نستعين. یعنی ئیمە نشتمە چەکەیم وی حالەیە. ئیمە شیم، یعنی گشت اتکالمان، تەوەکولمان گشت ئەمر کیە؟ ئەمر رب العالمینە. فهي ئەی مەسائلە، یعنی إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. دوعا کەیم صراط مستقیم و ڕێگەی ڕاست بگریمن. دوعا کەیم إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. یا رب العالمین، تەمەنا کەیم، تەمەنا کەیم لەلیت انو دیرمان بکەیت لە ڕێگەی ضالین. مەبەست من لەیلا من تەفسیر قورئان نیەکەم، بەس بزان، یعنی جەمیع قسەگان نماز نێشکردن. ئەگەر تێم نەرا کە ئایاتەگە کی خوەنیمنەی. ثانی ئایە مثلا إنا أنزلناه، فإقرارە لە تو، ئقرارە لە تو انو رب العالمین داوەزێن دەس ئەی قورئان، ئقرارە لە تو و ئیمانت و ئەی قورئانە. ئەگەر سورەی قل هو الله احد تەوحیدە خوەنستی، فتو ئقرارە لە تو و وحدانیەی رب العالمین. ئەگەر تێ نەرا سجودی، سبحان ربی العظیم وبحمده، سمع الله لمن حمده. حدیثی گارا امام جعفر صادق علیه السلام ئیشت، ئیشت وەختی ئیشت سمع الله لمن حمده، ئیشت جەمیع ئەوەکی نماز کەد، جەمیع ئەوەکی حەمد رب العالمین کەد، خوەی حەمد کەدەرا تو، یعنی دوعا کەدەرا تو. چونکە تو و سجودەگە وەختی ئیشی سبحان ربی العظیم و ئەڵسین ئیشی سمع الله لمن حمده، امام جعفر صادق ئیشت جەمیع من فی الکون کی هەر کەس حەمد رب العالمین کەد، حتی مەلائکەی سەما، فحەمد کەنەرا تو، دوعا کەنەرا تو. تێ نەرا سجود، سجود رب العالمین ئیشت، العفو، پەیغەمبەر علیه الصلاة والسلام و علی آله ئیشت، ئیشت سجود ئەرقە انواع تقرب ئەرا رب العالمین. خوەی رکوع ایضا، رکوع خوەی ایضا، اول چشت خوەی رکوع، رکوع تقرب ئەرا رب العالمین. سجود چەس؟ پەیغەمبەر علیه الصلاة والسلام اقرب لحظەی ئنسان، اقرب لحظەی ئنسان ئەرا رب العالمین خوەی وە لحظەی چەس؟ وە لحظەی سجودیە. دین تەماشای معنای سجود چەنیگ عظیمە. یعنی ئیمە گشتی وە کۆمەڵ ئەی مواضیع وەختی قسە کەیمن، قسە کەیم لەسەر نێشکردن. تەماشا ئیدن نێشکردن چەنیگ تەئثیری هەسە بە روح ئنسان. ئنسان چەنیگ تقرب کەد ئەرا خالقی، ئەرا رب العالمین، چەنیگ روحی صافی بود. تێ نەرا قنوت، ئەدعیەی قنوت حسب ئەدعیە المتعارف علیه و ئەدعیەی مستحب. ئەو بعضی کەس هەس دوعایگ اختیار کەد وە قنوت، دین دەی نیزیکە لە نەفس خوەی. ئیمە مخیریم وە قنوت و دوعا قنوت. و مخیریم وە ئەدعیەی نهایەی صلاة. ئیدن ئەی مواضیع تەماشا بکە چەنیگ تەئثیر کەد ئەمن نەفسیەتە ئنسان، چونکە نیزیکە لە رب العالمین. وەختی ئیشیم نیزیک لە رب العالمین، نیزیک رب العالمین یعنی جەمیع ئیمە قسە کریم و حەلەقەی رابردوو کی چی باس کریم وتیم احتیاجات ئنسان. بین ئیمە ئنسان چەنیگ احتیاجات دیرد. ئەو احتیاجاتە دینی نەی گشتی اختزال بود. اختزال بود وە چە؟ وە نماز کردن. وە چە؟ وە نماز کردن. روژی ایضا عبادەتە، عبادەتە. روژی مکملە ئەرا نماز کردن. روژی مکملە ئەرا. ئیدن تەماشای فەلسەفەی سەڵات بکەیمن ئیمە. فەلسەفەی سەڵات بکەیمن. تەئثیر فەلسەفەی سەڵاتە مل نەفس ئنسان چەنیگە. من متەکد فرە لە تەماشاکەرەیل عەزیز، يمكن ئەو کی نیزیکە لە رب العالمین، دیرە لە ذنوب ما ذنوب. دینت خوەیە و نمازەگە دینت احتیاجی نیە، تفکیری نیە لە غیر چشت. احتیاجاتی لای نماز وسد، وسد ئەرا غیر کەس. دلیل تێریمن. ئەول حەرەکە لە حەرەکات نماز خوەی تکبیرەت الاحرام. تکبیرەت الاحرام و فەلسەفەی تکبیرەت الاحرام انو ئنسان چە حاجات دنیوی هەس، چە رغبات دنیوی هەس، خەیدە، خەیدە چوو ئەپشتە سەری. خەیدە، یعنی ویلی کرد. یا ئەول مرحلە لە مراحل نماز. ئەول مرحلە خوەی چەس؟ خوەی تکبیرەت احرامە. تکبیرەت احرام یعنی چە معنای؟ معنای انو چە قەضایای دنیەویە گشتی فڕەێدە شوونت، ئە پشتت، یانی اهتمام نیەکەی دەرای، تەوەجە کە ئەرا رب العالمین خالقت کی خوەی وە گشت لەحظە، وە گشت لەحظە خوەی خاوەن فەضلە ملت، وە گشت خوەی خاوەن فەضلە ملت، ئقرار کەی وەی عبودیەیە. تەماشا بکە ئیدن ئنسان چ مەرحەلەیگ نەفسیگ، راحەی نەفسیەیگ رەسێد وە نماز کردن. وەختی باس کەیم لایەن روحی، لایەن روحیات، روحیات نماز، فرەس، ان شاء الله، وەی حەلەقەیە باس کەیم زیاتر و زیاتر تا بزانیمن روحیات نماز و رەمەزانی چەس تاتیری ئەمل ئنسان. ئیمە قسەکەیم، وەختی قسەکەیم لەسەر دێش کردن نماز. نماز خوەی ئیمە بەس قسەکردن نیە وە نماز. نا. مجموعەی حرەکاتیگە. ئیمە وە علم نفس، وە علم نفس بصورة عامة، جميع علماء النفس، أغلب نظريات شد إنسان وە مجموع فهمی ئەو مجموع تفاهمی ولد، وە جەسەد، ئیسە تەماشای من کەن دائما وە قسەکەم وە حرەکە، حتی تعابیر دم چەوم قوی عبارە عن چەس، شنەپی زوان، زمان جەستە ئەو لغەت جەسەد، language body شنەپی. Language body یعنی ئیمە language body و language power. ئیمە لە language body م تعبیر کەمەرات لە قسەم زیاتر، لە قسەم زیاتر وە فرە. علماء نفس ئیشن ئنسان تعبیر کەد وە عن مشاعری وە حرەکات 85 لە سەد. وە قسەکردن 15 لە سەد فقط. یعنی من چەتۆن، ئەسە هەست تعابیر وە فکرم و مێشکم تۆم تعبیری بکەمەرات، بەس وە زمانم نایاد، بەس وە قسە و لغەی جەسەدم من قسە کەمەرات. ئەی حرەکەیە، مثلا، یەک مثالیک تێرم لەسەر لغەت جەسەد. ئیمە ئەی حرەکەیە دائما ئەگەر ملاحظە کەن، دائما دیمەی قاپی مستشفیات، قاپی عملیات. یە معنای چەس وەختی ئنسان وە لەحظەی قەلەقی کەفت، تەوەتوری کەفت، ئەی طریقەیە وسد و ئەی طریقەیە. حتی وە قاپی مراکز شرطە، ئەوە قاپی شونی گەنیگ، مثلا شونی ئنسان مرتاح نیەتی. ئەیە ئەی حرەکەیە فکر ئنسان کەت، فکر ئنسان کەت، ان وەختی دایگی ئەلگرتەی وە باوشی وای طریقەیە. دایگ دائما وای طریقەیە باوش کرد، حتی باوگیش وای طریقەیە مناڵەگەی گرت. فئنسان وە لەحظەی تەوەتر و ئین قەلەق و تەوەتر زیاد و ترس، وەی طریقەی وسد تا ئحساس بکەد وە ئەمان چین وە باوش باوگی دایگی بی. ئیمە نماز کردن أيضا عبارة عن لغة جسدە. لغة جسدە. حركاتي، حركاتي. لا وتم لا تكبيرة الإحرام. لا تكبيرة الإحرام. تا سجود، تا ركوع، تا قنوت، تا تكبير لسجود ولا ركوع. گشتی عبارة عن لغة جسدە. ئەی لغەی جەسەدە، یەک تەفریغی دیرت، تەفریغ ئنسان، تەفریغ خالی کەد ئنسان لە شحنات سلبی. لغات جەسەد نماز، نە لغات جەسەد وەل عاڵەم. لغات جەسەد وەل عاڵەم جارس تەوەتر ئایم کەد، قەلەق ئایم زیاتر کەد. بەس وە نماز نا، نەخێر. وە نماز ئەی حرکات جەسەدیەکی تو کەیدەی، خوی عبارە عن تەفریغ کامل ئەرا شحنات سلبی، لە چە طاقەت سلبی دیریت ئخراجی کەی عن طریق سجود و رکوع و جميع حركات الصلاة. فإذا الصلاة خوي عبارة عن لغة جسدة، لغة جسدة، وعن طريق أي لغة جسدة تعبير كيد چها داخلت. ئیسە ئیمە دینیم بعضە کەس مثلا قەلەقی و تەوەتوری زیاترە. دینمەی ئەو مثلا ترسد لە موضوعی، ئەو نەخۆشە، ئەو ترسدە مل مناڵی، مناڵی نەخۆشە. دینمەی وە نماز فر خشوع کە زیاتر. خشوعی زیاتر لە ئایەمەکی مثلا مشکلە ما مشکلە نەیرد. لە بوو چە خشوعی زیاترە؟ ئەی خشوع زیاد بینە، چەنیک خشوع ئەگە زیاد، چەنیک طاقە سلبیە لە جسم ئنسان دەرچێت. ئیمە ئیشی من ئنسان، یعنی، مثلا ئیمامەگانمان علیهم افضل الصلاة والسلام، ئەو پەیغەمبەر علیه افضل الصلاة والسلام، ئەو علماء دینمان، رجال صالحین لە ئومە مثلا دین دیان. دین ئەرا دائما چەنیک وە دایرمان، چەنیک وە دەورم مەورێن بود. ئەبەد مهتم نین، مهتم نین ئەرا حیات. چونکە برکە مەسەرە مرحلەیگ وە خشوع و نماز، انو جمیع طاقە سلبیە دەرچێس لە گیانیان. طاقەی سلبیە نیرن. نیرن. سید گەلە سید، سیدەگانمان، هەزار رەحمەتە روحی، ئمکە کوڕ سید شیرازی بی. یەکوش دەڕژێت چیارا دکتۆر وە ئیران. فە دکتۆرەگە پرسی دەمن صحتی، یعنی. ئیشتە پی سید، هەم عصبی بویت، و حیاتم عصبی نەبیمە. چی سید مثلا ئەی ئەیامەکی چی، مثلا ئەی مانگەیلەکی چی، هەم عرق کردی زیاد؟ وەت نە نەخێر. وەچی یعنی عصبی نەبویتە؟ نا، ئەرا عصبی بووم. فکر نەکرس وە چشتێک مشکلێک وە چشتێک؟ نا. ئنسان، وەختی ئنسان وە دینی برکە دەرای مرحلەیە، نمازەگەی رەسان دێ سێرای مرحلەیە، نمازەگەی. نمازەگەی رەسان دێ سێرای مرحلە لە طهارەی نفس، لە کۆنترۆڵە من نەفس، لە تاقەی سلبی، گشت تاقەی سلبی و دەشت گیانە. تێنەرا فەلسەفەی نماز. فەلسەفەی نماز لەلایەن مجتمع قسەکەی بیسە. ئەمە قسە کریم لەلایەن ئینسان خۆی. ئینسان خۆی چەنیک تەثیرێ من نەفسیەتی و چەنیک تەثیرێ من عقلیەتی و چەنیک تەثیرێ من راحە نەفسی و چەنیک ئخراج و نماز کەد ئینسان تاقە سلبیە. تین لەلایەن کۆمەڵاتی لەنەن مجتمع. دینیم ئیمە و مجتمعمان و نماز جەماعەتمان، جەماعە. لازمە گشتی صفوف متساویە بود، متساویە بود. نیە کەس لە وەرجەی کەس بادەو. نیە کەس لە وەرجەی کەس، یعنی یەکیگە دەوڵەمەنە هان و یەکیگە مەسئولە کە فەلسەفەی نماز هەر کە ئەوەل تێت خۆی و پشت ئیمامەگە وست. و پشت ئیمامەگە وست. ئەی چشتە چە کەدە لای ئینسان؟ یەک ئەحساسی کەد و ئینسان، ئەی نمازە ئەحساس کەد و ئینسان، ئەنو چەنیک منتەمی ئەرا مجتمع، ئەی مجتمع و مجتمع خۆی. و چەنیک ئەنو فەرق نیە ئەناونی کەسی و کەسیک تر. فەلسەفەی ئیمامەگە، ئیمام وەختی نماز کەد و جەماعە، یەک چشتی، یەک دەلیلیگە ئەنو ئەی نمازە هیل دەت ئەحساس بکە ئەنو لازمە ئیمە یەک، لازمە قائد بداشتون. ئەی قائدە فرە فرە ضروریە. فإذا وجود قائد مع انتماء، انتماء مجتمع گشتی، مجتمع چە بود؟ یەک یەکتری گرد. یەک پشتی یەکتری گرد. من دیمە سە ئیمە بۆ حسینات چی من مثلا، ئیمە دینم لەلا شێخ محمد فەیلی خۆی معتمد سید علی سیستانیە. دینم دائما، یعنی سعی کە دەرا عالم، سعی کە دەرا دایر مەدایری. ئەگەر فاتحە بود، ئەگەر مناسبات بود، ئەگەر کەدا. یا چیلی چی، حتی بود سید عباس دینیم هەم قصوری نیە خدا حفظی بکە دەرامان. خۆی و مناڵەگانی سید عباس هەم هەر ڕەکەنە ڕە عالم. دینم دائما هی چی عالم ئەحساس بکەد؟ عالم ئەحساس بکەد ئەنو روح انتماء دیرد، ئەنو یەکی دیرد پرسیدە ملی، قائدی دیرد پرسیدە، قائدی دیرد فکری کەد، فکری کەد، قائدی دیرد تەماشای کەد، حتی ئەگەر مثلا نەهات یەک روژ دو روژ، پرسیدە ملی. فهی چە نەمی کەد لای ئینسان، نەمی کەد لای ئینسان روح الانتماء ئەلا مجتمع. روح الانتماء لای ئینسان ئەرا مجتمع و کۆمەڵاتێکی خۆی معیشەت کردوسی، هێلێ ئەحساس بکەد و ئەمان. وەختی ئەحساس کەد و ئەمان، ئەیضا دەورە گەورای دیرد لەلایەن نەفسیەی ئینسان. و فەلسەفەی نماز، سجود و رکوع، سجود رکوع ئینسان مفروضە مرتاح بودە پی، نەم مرتاح بود لەلی. یعنی وە سجود و رکوع دائما ئینسان مفروض توجه بکەدە رب العالمین و صدق نە بە مجرد یعنی ئەدا حرکات میکانیکیە بکەد. چونکە وەختی بودە میکانیکی لایەن روحی چد لەلی. وەختی بودە روحی، روحی میکانیکی، روحی میکانیکی یعنی میکانیکی خۆت تو سجودەگەت خلاص کەی ئەلسید. فئنسان لازمە وە سجود و رکوع. مرتاح بودە سجود و رکوع، مرتاح بودە پی، نە مرتاح بود لەلی. یعنی بعض کەس هەسە دینن وەختی نماز کەد، مجرد سجودەگە بۆ کێف خۆی عسریع، یعنی سجودەگە رکوعەگە بەس مجرد تۆد نمازەگە خلاص بکەد. نە، یە سجود حتی پەیغەمبەر علیه افضل الصلاة والسلام وعلى آله شد، لا تكونوا في الصلاة كالغراب، ئەو چنە شتی یعنی، چنە حدیثی گەرا پەیغەمبەر علیه افضل الصلاة والسلام، لەنۆ یەکی دی یەک روژ دە روژەیل و نماز کەدە نۆی پەیغەمبەر و نۆی صحابە، وەتە پیان، صلاة غیر مقبولە لەنۆ بەس تۆد لە سجود و رکوعەگە خلاص بود. فإذا سجود و رکوع مفروضە. ئنسان بودە تەوەجی گەرا رب العالمین، بحيث چە بکەد؟ دیری بکەد لە مغريات الدنيا و احتياجات الدنيا و تفكير الدنيا و ئەی مسائلە. تەوەجی بود فقط ئەرا رب العالمین. وەختی تەوەجی بود ئەرا رب العالمین، ئەوەلەن خۆی و نمازەگەی ئحساس کەد وە راحە نەفسیە، و ثانیا نمازەگەیش قبول بود، و ثالثا نمازەگەی بودە وە طریقەیگ صحیح و طریقەی راست. وە کۆتایی حەلەقەگەم تەمەنا کەم رەمەزانی یەک فرسەی بوودەرا تەوبە ئەرامان. ئەرا ئەوەلم، ئەوەل منم. طبعا من نصيحة عالم نەدەم و دین و من معمم نیم ولا متدینم. بەس ان شاء الله، متدینم ان شاء الله. قوت خودا خۆی، وەی رەمەزان یەک فرسەیگە ئەنو نیزیک بکەیم لە رب العالمین و نمازمان و روژیمان ان شاء الله. فرسەیگە خۆی، فرسەیگە ئەرا گشت ئەنو استغفار بکات لە ذنوبی و کی چی. فرسەیگە فرە فرە ئەرا نقاء روح، صفاء روح. فرسەیگە ئەرا ئاڵشت بینە ناونی عوائل و ناونی ئەهل. فرسەی گەورایگە، تەمەنا کەم، تەمەنا کەم بالذات لە شەبابمان، گل بخوەنە رب العالمین و رێگەی خودا بگرن و نماز و روژی گرتن. و کۆتایی حەلەقە، تاماشەکەر عەزیز، تەمەنا کەن و سود وەرکردن لە حەلەقەیە. خۆ حافیز.